Peki yong ko tlu lo ma polo ngâsâ. Ma polo ngai cha ta. Ma polo ngâsâ. I chula ka ne bi le. Hina me i cha hin ko tlu hina. Kha, kle ka avoto le na. Ota avoto lo ma le na. Kha na ru lao ka ne bu. Lao ka ne lao ma la. Ru lao ka sa ne lao ma la. Ko zani lo mate, nu no, tla chang zaw ni khuna, bi le lom bi ni no ni pi te na. Nama ko tlung da ha dai ngâsâ. Ko tlung da ha ko dai ngâsâ. Pona, pom sa ta ma ko. Deka paw ante. Deka paw. Nami, Deka paw. Deka. Deka. Deka paw. Deka paw. Cha ka nami chiva cha. Eso. Eso. Oni liata chanan him ko. Oni liata local chairman. Local chairman. Lorrain Ville ta local chairman. Hi hi cha. Nuna. Pite fo chanu nô. Che ke hon nô che te bit lau ma. Janet nô na. Janet nô cha la ngâsâ e. Ko tlô thi va cha la ngâsâ. Nô na, hon nô cha ta ma ko. Anthony nô. Anthony nô. Hi hi na fo cha paw va. Anthony nô hi hi, keima cha fita nô lam ta tlô ma. Cha ta, Freddy Lipi nô cha ta, fita nô la ta cha ta ma vo lo ngâsâ. Nô na ka, hon nô cha ta bia ma ko. Jennifer nô. Jennifer nô. Haw. Pite. Na no to ma. Malo tida, malo tida, be nga chiva te. Mako special te na ri ne mako ro chiva ta. Ma cha lo, me sia va cha. David nô. He David chapana. David ma bo lo ngâsâ. Ma bo lo ngâsâ. A chhôhkha mi ta Zisu Krista ta, a lâwmpi, chana hmeiseihna ta, a nôna a pha ta, chana hmeiseih. A lâwmpi ri awpa chhâna, chana tu ka cha, mi ni zawpi ne ta, i ta cha sala. Vaw ri lai, pi ta zai ta, a rau tho vaw ta ta, ama pachâ vaw ta pachâ ta cha, cha kha, ama chairman ta, dai ti kha, Arenda kei ta mai ta free zone cha ba ta, inhei la ta ri o ba ko hi ni ve ta, cha ba ko za ko chu le ta bi ka sai ta ma cha ka me ru ka ma song na ta ko ha. Ama no ma sa tu lo le ta ki ha na ve ka cha ni cha ka ta me ta, cha ba ta za ka ta ra cha sa ta ko ri, offer ko mo ho chu na ni ka cha thai bi o bi ta, cha mo ho bi ta. Atahmâ lâ kha ta thâtihpha, Chapi khih na râh liata a vaw ngâ liata a vaw zao tuhpa, lâ kha ta pathôh na ta, pachhei bao kha a vaw hmô ta, pachhei bao thâtih he, a nâ na pa zao tuh vaw ri tao ta. Krizyhpa hmiatua zy kô cha na zy liata, ne he papa na, ne a china sa ta papa ta, Bible liata, a nung hmô pa Lazara kha bang he pi ta, Zisu Krista ta, ka thu ka Lazara kha cha li ta, hmô che kô ka pi du ka Lazara kha cha. Kô hawhpa ta papa na a hmô ta ta, Bible zy ta, dai ki ta hawhpa ta, a ni la ta kô hawh sa hawh ta zong che ta. Atanoh, a mi zong kô thi ni ta, Zisu Krista ta kô la chu le ta, Abraham kô la chu le ta, Lazara kô hawh mo ka ta, a pachhei bao kha, Zisu Krista ta kô la chu le ta, a kô hawh mo ka ta, kha ta mi si ta. A ro na, kô ta ngâsâ hawh te, ta ba ta kô ri pa ta kô cha chu, ka kô cha na, ka pa cha le ta, kô i kô do, ka sa ba, chi ni zi kô ri ki cha chu ya, cha hawh mo ka cha le, na ta, na cha pi le ta. Ki mo sa na cha cha le ta, atahmâ lâ cha ta le kô pa hawh le na pa sa, kô ri ta. Ka na khi, na deu mi, Mari thi ni si sa kô ri ni sa ki ta. Kô ni zong ni le na sa ta. Chapi khih Mari thi na ta, Mari si kô na sa, a vaw ri zao kha. Ka lu zao kha ta, ka vaw li ta. Ka ni ka tu mi zao chu ra ka ta ka, ka chu le ta o va. Vaw ti ta chu ka, ka va zao o va ma ka pa ma na ta ta chu le. Ka ta ni na ta ba ka ta ni ko na. Ka va zao ka zao ka ta ka ta va va ta. Ka lu zao cha ta ba ka va ta. Mari thi na si ta. Ma ta chi zi. Pazika ama pachâsa ma se cha. Ei pazika pachâsa he ama tah ba cha kei cha ama châ kha. Ka no châ kha, pazika ni o ba ni ding ba ta cha kha ni ka no châ kha. Ka hawh ka ta ni ka si ka hawh cha châ kha hawh le ka cha ta. A ni ka no na zi he. Keimo thâtihpha, gospel, nei tu thi ni thâtihpha, nei tu thi ni ka, zo zi ka, kau nei ka kha, za ka, nei ka za nei ka. Ei lam he se, nei tu zi, Zisu Krista kha zi. Ani a ngâ tu sa ti le ta kha si le ti ni ti le le ta ni. He ta pi fa ta le Gospel Centenary ma hai zao pi. Si te na ra le te le ta zao ro ta zao le ta kha si le. A ro no tu sa ba ta a lau ni thai za ni ta a la ni thai za ni ta ni le. A ta za ti ta ni ni o ta ma ni ta za ro. He zao pi a vaw tuh ni a sa ba, ta cha ba Bible a vaw ri chun ni ko kha ta, nama tu to kha ta, nama ka ta pa se pa kha ta a vaw tuh khai pi la. Bible ni na na chi ko ni si la. Na so no ko za ka ta sa ni ko se ni ka cha kha ni to ka na chi ta, cha kha ni ta ka na chi zo cha sa la. Abeipa ta State châna kua ei na kha ta, Mara ta sa ti hawna ei ta, châ pi ta, châ nâ châta, a nô pa cha, pahniena ta pie ta, eima palei cha, na sa pa ta, châ nâ châta, pha ku se se la ta, Abeipa ta, âmo châta, ma ro ngaitapa se tu, ka ei ta, ta ei ta, Abeipa châta, ma ro ngaitapa se, mia tu ka ta, ma le ngaita ko. Amen. Ano a chitupa te, ama thei pa ta, Abeipa, gano ta ta, ei pa te, tu to ta, a pa tu te, Abeipa, phan di he, pa di, gula, hodo a hi ting. Ano lia ta, na na, a pa ni pa, tu sa ta, ano ko na. He, ano ko te sa lu, Abeipa, tu ting. Ano a chitupa te, ta ta ta, phalang ngai, ngai e be. Chakei ba hneipa, lâpi liata, ano a pha la pa ta, ano di te ta. Abeipa, a gua pi pa, di gua ta, mu pha kai, kai ta pha la pe. Abeipa ta, Abeipa ta, di gua ta, di gua sa. Amen. Ka le ta, ta a chho ga, a ba we chho ga ta. Bi ka, a ba ku ke ta. Ka dei pha na. Ka me ka le na, ka dei a ba pha ne. Ka di ma ba. Bâ he, a la pi la pi ku pi ta. Ka dei ma tu ya pha ne he, pa ti la, ri pa ti la. Pau na ta pi ta, pau na te la ri pa ti la. Ka dei he me thai ma ta ta. Ka ta la mi ka pi ta la. Me ka na, ke a ri ke ta na. Ke a Gospel Centenary ta, isiam ta, ta kono ba ta, sisiam ta, na khata ta, pau ni ta ba ko na, ta ne ta, sa ne ta, do kari, do le ne ta, do thole ta, thole ta, le ta, mata, do kubo, lei hana ma tei sa he ta. Pa to he sa he a pho no, a pho thei la, pho thei pa, vang kha, ti le mani pa aw la. Pa to sa ni ha, kami ni no, ko tha no ta la. Ama ta bi si da, mu bo, pa bu bo, no ta da. I pa ta ta bi da. Do ko bo i na. Pabang khai ha, pabang khai ha. A bai ka, a bai sa ta la. Za la ma he da, ni chu la ma he da. A ba tha bi da. Ki pi la da. Ko ni mi da. Za la ko le tha bi pha. Ni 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 da bi da. A tha ni da. Ni chu la ma he da. Kha kha tho, pa to he sa ne da, pa to he da. Bin bi, a te ko tha da he, he he ni che da. Sa le dan che so le da pa ni he ta ba, na kha ka. A da he da, mi da ti bi da da, mi che na pa to. Lu le pa cha le. Mi ne ki ni kha ba, ke na mo he ka wa da. He, bani mo he, a pale mu le a chun ta. Mara kho, no, Mara bari thai ba, Mara ri phim no lo he. Bani pasâ khai ta. I di ba de, to pale phai ha he, a chun khai ta. A palang ta, a bi ta. Ta ta, ta ni ta. Ngâchhihna sa pang chi tha ta, pôhna liata he, ei liata ngiapâ he ti pa, ma ka zi ni thao ta sa sa khai ta mawh sy. Amen. Gospel Centenary, Chapi ki ta ku za ka ma lo liata, Chapi fo ki su ta ki chai, ku la to ba ba ta, ni ra ni to ta ha, ha ne ku su ki ta, ne bo ma ki tu ma zo ta, Gospel Centenary, a nô na ni Zisu Krista mi ta, sa hai ta, nô bi sa hai. Chapi Gospel Centenary, ma ma la ha ni he ta. Kau ne sa ta ni ta ko na ni ta ni ko ni ba. Ama ka zi ba ki na ra ko na sa. A ti ta zo de zo liata, mo ke mawh sy. Amen.